Se dó mɔ gbɛ. Mawuxó, lǒ, xó lómílómí. Dɔn zinkpo towe, j'ayǐ fɛɛ. Se dó mɔ gbɛ. Mawuxó flá gbɛ jí dó Fɔngbe mɛ. Doo nú mi ɖo Se dó mɔ gbɛ sín agbasá. É ná cɛ́ nú mi, mi mɛ e ɖo tó ɖó mǐ wɛ, lobo nɔ kpɔ́n mǐ ɖo kan élɔ́ jí, gbɔn wɛ̌kɛ́zo ɛnɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí mɛ é. Fí ɖěbǔ wɛ mi ɖe ɖo ayǐkúngban ɔ́ jí ɔ́, mǐ dó gbe mi tlala, lobo ná ɖɔ mi ɖɔ jí é fí e mǐ ɖe ɖo fí é ɔ́, fí élɔ́ wɛ è nɔ dó tɔjíhún ɖe, bɔ a nǎ yi tɔ sín to lɛ́ɛ ɖěbǔ mɛ ɔ́, ɖo Sô-Ava wɛ a, Agěgé wɛ a. Kalaví tɔ tó wɛ mǐ ɖe fí. Hǔn fí élɔ́ ɔ́, bónú mi ko nɔ Benɛ́ɛ sín ayǐkúngban ɔ́ jí kpɔ́n ɔ́, mi sɔ́ ná dɛn fí élɔ́ ǎ. É ná cɛ́ nú mi ɖaxó. Égbé ɔ́, wěma e jí ná wa azɔ̌ dó wɛ mǐ ɖe é ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɖɔ Bǐbɛ́mɛ. Bɔ tɛ́ wútu wɛ ka zɔ́n bɔ è ɖɔ Bǐbɛ́mɛ? È ɖɔ Bǐbɛ́mɛ ɖó nǔ e ko nyí nǔdídá bɔ nukún mǐtɔn mǐ mɔ égbé lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, fínɛ́ wɛ è mɔ ɖěe yě bɛ́ gbɔn é ɔ́, fínɛ́ wɛ è mɔ yě ɖe. Hǔn é wútu wɛ zɔ́n bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Bǐbɛ́mɛ. Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ ɔ́, yě hɛn yě ylɔ́ ɖɔ dodónu nǔ lɛ́ɛ bǐ tɔn. Hǔn wěma énɛ́ ɔ́, é jí ná wa azɔ̌ dó wɛ mǐ ɖe. Bɔ mɛ̌ ka wlán wěma énɛ́ ɔ́? Mɛ e wlán wěma énɛ́ ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ Mɔyízi wɛ è nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ. Lo ɔ́, nú a xa wěma ɔ́, a nǎ mɔ é ɖe éɖée sín nyǐkɔ tɔ́n ɖo fínɛ́ ǎ. Lobo nú mǐ ka byɔ́ Tíntɔ́n sín wěma mɛ, lobo ɖo xixa wɛ ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí ɖé éyɛ́ ɔ́, éyɛ́ wɛ Mawu ɔ́, Mawu ɖe nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ bǐ xlɛ́. Nǔ e kan bǐbɛ́mɛ ɔ́, éyɛ́ wɛ é ɖe xlɛ́, bɔ wěma énɛ́ ɔ́, é ɖe tɔ́n nú mǐ. Mǐ lɛ́ vɔ́ wá Akɔjijɛ yɔ̌yɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí Jezu ɖɔ jí sɛ́n Mɔyízi tɔn. Hǔn sɛ́n énɛ́ ɔ́, Mɔyízi tɔn wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ. Bɔ wěma atɔ́ɔ́n nukɔntɔn e ka ɖo Mawuxówéma ɔ́ mɛ é ɔ́, wěma atɔ́ɔ́n énɛ́ lɛ́ɛ è nɔ ɖɔ wěma sɛ́n tɔn. Hǔn nǔ e wútu wɛ zɔ́n bɔ mǐ ɖó gǎnjɛwú ɖɔ jí é wěma e Bǐbɛ́mɛ tɔn ɔ́, Mɔyízi wɛ wlán é ɔ́, é nɛ́. Bɔ hwetɛ́nu è ka wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́? Hwenu e è wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, nǔdóbátɔ́ lɛ́ɛ ba káká yě wá mɔ ɖɔ jí ɖé xwe 1450 wá xwe 1410 é wɛ è wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, cóbɔ è wá ji Jezu. Bɔ mǐ ka kpɔ́n wěma ɔ́ ɖěe è wlán gbɛn ɔ́, è ko wlán Tíntɔ́n sín wěma ɔ́ hwɛ̌, cóbɔ wá wlán Bǐbɛ́ sín wěma ɔ́. Hǔn bónú è nǎ to ɖě wú bɔ dó ɖě wú ɖěe è wlán gbɛn é ɔ́, è wlán élɔ́ có wlán ɖě ɔ́, bónú è ná to mɔ̌ wɛ ɔ́, Tíntɔ́n sín wěma ná jɛ nukɔn cóbɔ Bǐbɛ́mɛ sín wěma ɔ́ ná wá. Lo ɔ́, ɖi ɖěe nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíí sín bǐbɛ́mɛ ɔ́ fí e è mɔ ɖe nɛ́ é ɔ́, éyɛ́ jɛ nukɔn ɖo Mawuxówéma ɔ́ mɛ. Mǐ gosín fínɛ́, mǐ ná kanbyɔ́ ɖɔ xóta tɛ́ ka nyí xóta tají e ɖo wěma énɛ́ ɔ́ mɛ é. Xóta tají ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí ɖé bónú ɖɔ jí gbɛtɔ́ nɔ tónúsise mɛ nú Mawu, gbɛtɔ́ ɖi nǔ nú Mawu ɔ́, é ná mɔ dǒná Mawu tɔn. Akpá ɖě ɔ́ xwé ɔ́, bónú gbɛtɔ́ nɔ tólivívɛ́ mɛ nú Mawu ɔ́, nudó Mawu tɔn ná kɔn dó jǐ tɔn. Nǔ e wěma énɛ́ ɔ́ é ɖe xlɛ́ mǐ é nɛ́. Bɔ nǔ nyawlí tɛ́ ka nyí wěma ɔ́ tɔn? Nǔ nyawlí e nyí wěma ɔ́ tɔn é wɛ nyí ɖɔ jí ɖé wěma ɔ́, a ɖo xixa wɛ ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ jí ɖé é ɖe tónúsise, nǔɖiɖi nú Mawu ɔ́, é ɖe le e ɖ'é mɛ lɛ́ɛ tɔ́n, é wɛ nyí dǒná Mawu tɔn. Lobo lɛ́ vɔ́ ɖe tólivívɛ́ ɔ́, le e ɖ'é mɛ é ɔ́, é lɛ́ vɔ́ ɖe tɔ́n, é wɛ nyí nudó. Hǔn hwenu ɖě mǐ mɔ énɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, nɛ̌ wɛ gbɛ ɔ́ ka bɛ́ gbɛn káká bɔ mǐ wá ɖ'é mɛ bó ɖo yiyi wɛ ɔ́, é lɛ́ vɔ́ ɖe nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ tɔ́n. Nɛ̌ é ɖe tɔ́n gbɛn? Mǐ ná mɔ ɖɔ jí hwenu e è dá Adámu kpó Ɛva kpó é ɔ́, Adámu kpó Ɛva kpó ɔ́, nǔɖé hwedó yě ǎ; yě ɖo ganjí, bɔ tólivívɛ́ wá zɔ́n. Tólívívɛ́ énɛ́ ɔ́, é zɔ́n bɔ kpɔ́ninɔ e ɖo yě kpó Mawu kpó tɛ́ntin é ɔ́, kancícá e ɖo yě kpó Mawu kpó tɛ́ntin ɔ́, kan ɔ́ wɛn. Bɔ kan ɔ́ wɛn ɔ́, hwenu ɖé e nǔwásányido énɛ́ ɔ́ wá ɔ́, Mawu ɔ́ hwɛjijɔnɔ wɛ; hǔn é ná dá hwɛ nú mɛ e ɖó alɔ ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ mɛ é ɖokpó ɖokpó. É dá hwɛ nú dan ɔ́, dan e dó nǔ ɔ́ sin é, dá n'i, lobo ka wá jɛ nyɔ̌nu ɔ́ jí é ɔ́, é ɖɔ nyɔ̌nu ɔ́ bó ɖɔ jí: “Dan ɔ́, kúnkan towe ɔ́, dan ɔ́ ná ɖu afɔgbɛ́nnu tɔn, bɔ kúnkan towe énɛ́ ɔ́, é ná gba ta nú dan ɔ́.” É wá ɖɔ mɔ̌ n'i. Hǔn, hwlɛngán sín azɔ̌ e Jezu wá wa é dlɛ́n alɔ sɛ́ dó wɛ xó énɛ́ ko ɖe ɖo fínɛ́ nɛ́. É wú wɛ zɔ́n bɔ hwenu ɖée Maríi é ja xo mɔ gbé ɔ́, é nyí Jozɛ́fu wɛ kpé xá ɛ bɔ é dó mɔ xo ná ǎ. Yɛsinsɛn mɛ sín nǔ wa wɛ, ɖó akpágbe e dó nú Maríi, nyɔ̌nu ɔ́ ɖo jikpá mɛ é ɔ́, è ɖɔ kúnkan súnnu ɔ́ tɔn ǎ; kúnkan nyɔ̌nu ɔ́ tɔn wɛ è ɖɔ. É wútu wɛ zɔ́n bɔ súnnu kpé xá Maríi bɔ é dó ji Jezu ná ǎ. Mǐ ná dlɛ́n kan nú nǔnyawlí wěma ɔ́ tɔn kpɛɖé ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí, kúnkan lɛ́ɛ mɛ ɔ́, Mawu ɔ́, akpágbe énɛ́ e dó nú nyɔ̌nu ɔ́ é ɔ́, é ɖo xwixwe dó wɛ, bɔ mǐ wá yi mɔ Sɛ́ti. Mǐ gosín Sɛ́ti jí ɔ́, mǐ mɔ Sɛ́mu, bó mɔ Sɛ́mu ɔ́, kúnkan tɔn mɛ wɛ Ablaxámu gosín. Ɖo Bǐbɛ́mɛ sín wěma ta 12 mɛ ɔ́, Ablaxámu ɔ́, Mawu kpé xá ɛ, bó dó akpá n'i, bó ɖɔ jí gbɛ ɔ́ bǐ kún ná mɔ dǒná gbɔn éyɛ́ mɛ, hǔn émí ná dó n'i wɔ̌buwɔ́bú. Hǔn nǔ énɛ́ e Mawu ɖɔ nú Ablaxámu é ɔ́, Mawu zɔn gúdo, bɔ gosín Ablaxámu mɛ ɔ́, mǐ wá mɔ vǐ tɔn Izáki, bɔ gosín Izáki mɛ mǐ wá mɔ Jakɔ́bu, gbɔn Jakɔ́bu mɛ ɔ́, mǐ wá yi mɔ Jozɛ́fu. Hǔn gbɔn mɛ énɛ́ lɛ́ɛ jí é wɛ nǔ ɔ́, é ɖo cicɛ dó wɛ kpɛɖé kpɛɖé káká bɔ yě wá yi tɔ́n ɖo kannumɔgbénu ɖo Ejípu to mɛ. Bɔ kɔ lɛ́ wá yětɔn ɔ́, akpá e Mawu dó nú Ablaxámu ɖɔ jí ɖé Kanáa sín ayǐkúngban ná nyí étɔn é ɔ́, Mawu ɔ́ wá hɛn cɛ xwe wɔ̌buwɔ́bú gúdo. Hǔn ɖěe énɛ́ ɔ́, é nyí gbɔn é ɔ́, é nɛ́. Bɔ din ɔ́, mɛ̌ wɛ ka nyí gbɛtɔ́ nukúnɖéjí e nyí wěma ɔ́ tɔn lɛ́ɛ é? Gbɛtɔ́ nukúnɖéjí wěma ɔ́ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná mɔ Adámu; mǐ mɔ Adámu ɔ́, mǐ ná mɔ Ɛ́vu; mǐ mɔ Ɛ́vu ɔ́, mǐ ná mɔ Nɔwée; bó mɔ Nɔwée ɔ́, mǐ ná mɔ Ablaxámu; mǐ mɔ Ablaxámu ɔ́, mǐ ná mɔ Sára; mǐ gosín Sára jí ɔ́, mǐ ná mɔ Izáki; mǐ mɔ Izáki ɔ́, mǐ ná mɔ Rebeka; bó gosín Rebeka jí ɔ́, mǐ ná mɔ vǐ tɔn e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Eso kpó Jakɔ́bu kpó. Bɔ kúnkan 12 lɛ́ɛ ɔ́, yě wá tɔ́n sín fínɛ́. Hǔn mɛ e nyí nukúnɖéjí ɖo wěma e nyí Bǐbɛ́mɛ tɔn é ɔ́ mɛ lɛ́ɛ, yě nyí ɖóɖó nɛ́. Nɛ̌ wɛ è mɔ Jezu gbɔn ɖo wěma mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ mɛ ɔ́? Mǐ ná mɔ ɖɔ jí ɖé: Adámu ɔ́, éyɛ́ wɛ ko nyí xlɛ́ Jezu tɔn ná. Adámu ɔ́, éyɛ́ nɔ kúnkan gbɛtɔ́ lɛ́ɛ tɔn xóxó ɔ́, é wɛ nyí ta nú yě. Mɛ kúnkan gbɛtɔ́ lɛ́ɛ tɔn yɔ̌yɔ́ e è da ɖo Mawu mɛ é ɔ́, Jezu wɛ nyí ta n'i. Hǔn mǐ mɔ ɖo fínɛ́, bɔ mǐ lɛ́ vɔ́ mɔ ɖɔ jí akpá e è dó nú nyɔ̌nu ɔ́ é ɔ́, bó ɖɔ kúnkan tɔn ná gba ta nú dan ɔ́, bɔ dan ɔ́ ná ɖu afɔgbɛ́n n'i ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí kúnkan nyɔ̌nu ɔ́ tɔn énɛ́ ɔ́, Jezu wɛ. É wútu wɛ zɔ́n bɔ hwenu ɖé Jezu wá ɔ́, yě sa ya tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ bǐ n'i, bɔ nǎ dó fó tɔn ɔ́, é wá kú ɖo satín ɔ́ jí. Nɔví súnnu, nɔví nyɔ̌nu, nǔ e mǐ hɛn mǐ ná byɔ́ mi ɖo wěma élɔ́ mɛ é ɔ́, tónúsise nú Mawu ɔ́ ɖó ale. Bɔ ale tɔn ɔ́, mǐ ɖo Bǐbɛ́mɛ sín wěma ɔ́ xa wɛ ɔ́, ale ɔ́, é ɖe xlɛ́ glanglan ɖo fínɛ́. Bɔ tólívívɛ́ ɔ́, nǔ e ka lɛ́ vɔ́ ɖ'é mɛ é ɔ́, é gégé ɖo nudó sín akpáxwé. Hǔn mǐ ná vɛ mi kpowun ɖɔ jí ɖé: mi gbɔ, bó mǐ ní se tónú Mawu, bá ɖu gǔ e ɖo Mawu mɛ lɛ́ɛ é, bá mɔ fɛ́nú Mawu tɔn kpó dǒná tɔn lɛ́ɛ kpó. Égbé tɔn slɛ́n ná hú mɔ̌ dó wěma énɛ́ ɔ́ jí ǎ; é ná cɛ nú tóɖómɛ mitɔn kpó mɛkpínkpɔ́n mitɔn kpó, bónú ajǎnúgbáxɔ bó sɔ́ gǎ sɔ́ slɔ́ ɛ mɛ, é yi xɔjagbe.